নমস্কার, রামিঙাল, ওম শান্তি। সমগ্র বিশ্বর বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর বেয়াপা বেগুনি, গিরিগিথানি, মোর বেগুনি, হাব্বিরে মোর হিদিগর বানা নুংসি বারো ধন্যবাদ জানাউরি। মি আজি কবিতা দুহান তিনহান মাতানির কা বুলিয়া আইলু। বর্তমান সমাজে আমি হাবিয়ৌ হারপাসি, সমগ্র বিশ্ব ব্রহ্মাণ্ডহান করোনার করাল গ্রাসে হাবিরে তকার করে নেরগা। যার কারণে আমি হাবি মিচাং মান্না অয়া খানি আহান লাগালাগি দুঃখ এতা হাবি বেলিয়া আধ্যাত্মিক ভাবনালো খানি আহান প্রভুরে স্মরণ করি লাগালাগি বেলি। আনতে এবাকা মোর যে কবিতাহানি মাততৌ, কবিতাহানির মাধ্যমে গিরিগিথানি হাবিয়ে হারপা দিবাং মি কিহান মাতানি চৌ। মোর পৈলাকার কবিতাহান কান্থি। কান্থি কবিতাহান পৈলাকা পাঠ করুরি। দলাদলিন কতিও কেতনা করতাই সমাজপ্রেমী, দলাদলিন কতিও কেতনা করতাই সমাজপ্রেমী। লুড়িমু থাকতে লাংসাই খেলিয়া পালন মারলা মূর্তি। আমি ডাঙর, তুমি ডাঙর, বুলতে দিনহান গেলগা। সেতক অয়া পড়িয়া থাইলাং, নাহের কিয়া চেতনা। মণিপুর মাটি এরে দিলাং আমার কর্মদোষে। সিতারিয়া থাইলাং হাবি, লাংথুংকা বীর সানে। দুন্দুগুড়ি মালয়া আতা নাথায় মাটির তলে, জির মেইরিক অয়া পড়ে জাতি রক্ষার কামে। কৃষ্টি কলায় স্বর্গ খেতপা আমি বিষ্ণুপ্রিয়া, কৃষ্টি কলায় স্বর্গ খেতপা আমি বিষ্ণুপ্রিয়া, মিঙাল অক অস্তিত্বন কৃষ্টিত নায়া হুকা। বীরত্বর মা নাং ফিটা, অসি ক্ষত্রিয় বুলিয়া, দেহুয়েইক ইকিন কান্থি উতা, দেহুয়েইক ইকিন কান্থি উতা, জাত বর্তি অয়া। মোর কান্থি কবিতাহান, পৈলাকারহান অইল, থাংনাত আরাক আহান পাঠ করুরি উহান কবিতা সৌয়াহান, তপ্তা। কবিতাহানর নাঙহান তপ্তা। রকত তপ্তা হুনেসি আমি চঞ্চরা পাহিয়ার কথা। রকত তপ্তা হুনেসি আমি চঞ্চরা পাহিয়ার কথা। এসারে তপ্তাত এইপাং মানু পাসি কুম্পেই দি চেইতা। হিদি লেইপুং ইলে তপ্তা অইতারা বিশ্বম্বরী। ইলে তপ্তা দেহ তনু মাঙর নিরাল হাবি। বিদুষী ভাবন খালকরো চেই, বিদুষী ভাবন খালকরো চেই, তপ্তা কুম্পেই লাগে। আত্মসম্মানে আঘাত করলে উগরে তপ্তা করি। দেশদ্রোহ, জাতিদ্রোহ কুঙ্গই মাংকরের, দেশদ্রোহ, জাতিদ্রোহ কুঙ্গই মাংকরের, মিচাং মান্নাই মেইরিক অয়া ভাবনা করে দে।